Sampe sana, dong kase 200 kita tu, kong. 200 ribu? Kong potong lei, kasiang deng tu doi so bli Sampoerna. Jadi kita da trima cuma tu doi 175. Astaga. Aduh, kasiang. Everybody sing a song, do da do da. While everybody sing a song, oh do do da day. Everybody sing a song, do da do da. While everybody sing a song, oh do do da day. Oh do da day, oh do do da day. While everybody sing a song, oh do do da day. Oh do do da day. Agly Roring, penyanyi terbaik di Sulawesi Utara, mengalahkan Terus. Weh. Terus. Torang mau cerita apa ya? Tapi kita panasaran, suka sekali dang. Setelah apa? Kejadian, ah, sudahlah. Coba bahas. Coba cerita tadi, apa yang ada cerita tadi pa kita? Terus bahas apa ini, Nay? Tau. Nah, kita sebenarnya ada banyak yang undang pa ngana di sini. Karena kan tamu pertama ini. Anjing, Agly tamu pertama, setan. Tau. Memang. Paling pa ngana, kalo ngana setiap baku dapa ni orang, paling dong suruh pa ngana manyanyi tu. Iya. Lalanda. Atau ngana ba live. Eh, tunggu, sebelum ngana jawab, bagaimana kabar dulu? Apa? Salama baku dapa kita ini, Cuk. Bagaimana kabar, Nay? Ya. Sehat-sehat? Yang pasti ta pe brat so nae, no. Oh, salah ya, ngana pe brat so nae, so? Beban brat. Ya seperti sekarang ngana lia. Torang buka dulu pa ngana. Torang pe mulu, mulu, bahaya tong pe mulu ini. Kita mo gali dulu pa ngana. Nama lengkap. Kita cuma mo tanya nama lengkap, Agly. Masa mo bagitu? Aduh, minum dulu ya. Minum dulu, minum dulu. By the way, ini saraba. Ini teh botol. Tapi lebe sedap. Perasaan ini kotak. Oh, teh kotak. Teh kotak. Tapi lebe sedap teh kotak daripada saraba. Nama lengkap, eh? Nama lengkap. Ada, ngana perkenalkan dulu. Orang-orang cuma tau ngana manyanyi, manyanyi, manyanyi. Dorang tau ngana ini sapa? Ngana pe nama lengkap sapa? Depe suara gaga dang. Ta fans pa dia. Mar, ngana nya pernah perkenalkan ngana pe diri secara mendalam, Nay. Let's go. Sapa, ngana pe nama lengkap apa? Boleh ngana kase ngana pe nama lengkap? Diri mau. Ta pe nama lengkap. Iya, nama lengkap. Aduh. Eh, masuk kita nih. Kurang ajar ngana. Bisa dekat lagi barau dulu. Ibarat apa? Ta pe nama lengkap, aduh, Aglitia Stacy Roring. Weh, depe nama memang Agly. Memang Agly. Bagus loh, depe nama asli Agly. Ah, tunggu, Nay, torang ulas dulu ngana pe karir dalam bernyanyi ini, kan? Pasti ngana pernah. Tahun berapa ngana manyanyi di acara profesional ini? Job atau lomba? Job. Job. Kalo cuma manyanyi-manyanyi biasa di acara kan sudah pasti kan orang panggil-panggil. Ini job. Job kita. Ngana masih ingat nda? Kapan? Ngana manyanyi pertama kali? 2010. Ih, 12 tahun lalu. Iya. 2010. Ngana masih ingat nda dibayar berapa? Masih ingat. Waktu itu ada caleg yang Caleg 2010. Oh iya, betul, 2010. Bacalon. Oke, bacalon. Terus Pertama kali kita dorang bayar 1.500.000. 1.500.000. Cuma dua lagu. Cuma dua lagu. Oh, itu kan di acara basar tu itu tu. No, nyanda. Sosialisasi. Oh. Ka rumah-rumah. 1.500.000 dang. Dibayar, kan? Jadi pas ada acara, kong, napa ini ada yang tau manyanyi. Kong yang depe kayak aspri, asisten pribadi bagitu, bilang, "Coba bawa lagu, kong bawa yang ini caleg bacalon ini pe nama." Oh. Kong kita 2010. Pernah nda dibayar cuma deng terima kasih? Wow, banyak kali. Banyak kali? Banyak. Dong bekeng bodok? No, bukan bekeng bodok sih. Hah? Lebe ke, tau lah tu orang Manado. Oh yo nanti. Oh, nanti. Astaga. Berarti itu so Eh, yang bilang-bilang nanti pa Agly. Eh, mo bilang sini pe nama? Jangan. Ada. Banyak, iya banyak. Pernah kita Sampe detik ini ada. Ada sih. Astaga. Mau bahas? Makanya yang penting ada dang. Ada, ada. Ini orang manyanyi loh. Dong kira sadap kan? Dong kira sedap manyanyi, kong cuma ada Torang aja bekeng konten record satu lagu itu torang bisa sampe berapa kali kalo salah take. Iya. Bayangkan sampe kering tu suara. Kering tu suara, sampe faro. Torang itu cuma mo record lagu. Ini ngoni suruh orang manyanyi, kong tidak dibayar memang. Ada yang nyanda bayar pa ngana. Ada. Terima kasih. Terima kasih nyanda sih. Kalo mo bilang terima kasih gengsi dang, karena nya bayar. So nya bayar, nya bilang terima kasih. Setan, putar sampe detik ini. Kita kalo jadi ngana, kita nya mo datang ulang pa depe acara kalo kita sih. Karena Eh, nya bayar. Nya bayar. Bagaimana kita mo datang ulang, ngana pikir. Kalo kita sih nyanda sih. Oh, ngana tetap pigi ulang. Kalo yang ator dulu, biasa kan bagitu, yang ator dulu sapa, dipercayakan sapa. Gitu. Oh, butul. Karena kan Kadang kali kan banyak tu yang cuma mulu ke mulu, cuma asal panggil dang. Tapi nya tau dang, depe sumber ini dari mana. Oh. Ngana mo manyanyi ini sapa yang mo bayar gitu. Tapi kebanyakan bagitu sih. Makanya kita sekarang kalo mo pigi acara, oh, sudahlah. Sulalangan. Jangan tu ja panggil. Kamari juga, cuma mo sumbang satu dua lagu. Aduh, tu sumbang satu dua lagu. Nya butul. Nya butul. Nya butul. Ngoni dengar itu e. Dari pa kita yang so lama da manyanyi. Nya butul. Itu satu dua lagu itu mo satu album itu. Aduh, memang. Tu dong so kase kaluar dua dos, no. Terpaksa, terpaksa, terpaksa. Terus. Ya. Berarti paling banyak dong cuma bayar deng minum. Iyo, ada beberapa minum. Bukan main. Mar biasa sih, maksudnya anggap juga pengalaman dang. Pengalaman pahit. Dalam, iyo, dalam, no, bukan pahit juga sih, pengalaman pekerjaan. Pas kita suka kong ngana jadi penyanyi-penyanyi live cafe. Nda suka sih kita. Ngana nda suka? Oh, kurang. Oh, kurang itu. Tunggu, ta mo pele di kontak kurang ini. Oh, ngana rasa, so, ngana tahu dong pe budget reguler. Berapa, regulernya berapa, kurang lebih ngana solo. Arkus. Hah? Penyanyi Arkus. Apa tuh Arkus? Penyanyi tenda. Oh, penyanyi tenda. Dua sampe kalo dong juara apa? Maka tuh kalo kafe le sawer untung-untungan sih sebenarnya kalo sawer, kalo dapat memang tuh bos besar, pasti sawer le besar dan nda mungkin nda tiap hari dang. Mar komang sampe hati ini, mar ini penyanyi-penyanyi live kafe-kafe bagitu pasti mo tanya pa torang kiapa? Ada apa deng torang penyanyi live cafe? Ya, sebenarnya nda masalah sih, mungkin tergantung dari kita dang tape suka di mana. Oh iyo kan, kurang lebihnya orang kan beda-beda. Iyo. Mungkin ngana rasa kurang. Kita le jaga maeng sih kalo di kafe. Ada? Dong pangge maeng, basumbang-sumbang lagu. Dan kita yakin tuh free. Iyo no, kan kita cuma datang sebagai tamu. Iya, mar dorang kan dapat hiburan gratis. Nda apa-apa sih sebenarnya. Nda apa-apa. Karena kita cuma suka mo datang dang menyanyi. Kalo kita kwa pikir sekarang doi. Eh, doi no. Nyanda banyak doi, kalo banyak so jadi di telepon. Ini belum jadi di telepon. Dong kira dong ta so kaya skali kan. Dong kira so kaya skali, padahal siksa ini. Oh, ya ampun. Tong mo bacarita apa dulu ini? Iyo, ngana tau kita tuh pernah, ta mo cerita sedikit. Kita tuh pernah acara di luar, itu paling jauh tuh pertama kali kita rasa, Poigar. Oke. Itu cuma dibayar 500, 300. 500, 300. Itu nginep, pulang depe lusa kadang. Dorang tanggung, oh, apa? Iyo, kendaraan sama. Kendaraan segala macam. Masih pemula-pemula dang, ya kita pikir ya biasa jo no. Kalo sekarang so boleh berapa ngana satu malam? Aduh, jangan deh. Ih, boleh buka sini nda? Ngana pe rate card, ngana pe rate. Boleh buka sini nda? Kisaran lah, kisaran, kisaran. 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 4 jam satu ika. 4 jam, 4 jam satu ika, 4 jam. Supaya kan orang-orang tau toh bahwa mo pake pa ngana ini itu short time. 4 jam satu ika. Short time, kong dia capat, nyari ke 4 jam. Buku LT jo. Satu ika 4 jam. Kalo lebe tergantung no, tambah berapa jam dulu. Pantasan nya suka le kan tadi ya. Kayak bu. Ih, kong tu Jazz so da parkir di. Ih. Eh, are, jangan pembohongan publik. Cuma sewa. Oh, cuma sewa. Cuma sewa. Oh. Mai aku suka ya. Tidak sangka sudah. Lama tuh nanya ukur apa sudah tau ya. Mau lia. Jadi Trechord sampe vakum gara-gara dia so kaya. Suka deh. Trechord vakum kan tape bodoh sih. Anjing. Trechord sampe vakum, iya kata Trechord. Kiapa Trechord so nda bikin video so? Teka be? Kiapa kata? Kiapa Trechord so nda bikin video dulu? Sama basis itu. Hah? Jangan. Balik baru kau. Eh boleh baru aku, baru aku aja. Main balik situ yang brand. Nda, nda apa-apa, sebut nyanda brand tuh, ngana pe Sampoerna, nyanda promo laku. Eh, iyo kan? Kita masih inga ngana pe roko banyak skali. Oh Tuhan. Kalo kita so berenti baroko. Bukannya itu hari So lama. Kita berhenti 2020, berarti 2 tahun. Eh, tuh kita mau cerita ada salah satu kejadian yang memang bikin kita waktu job itu, duh, marah sekali sih kita. Kita mau buka di sini. Ini pengalaman-pengalaman pahit ngana waktu job ini. Iyo, ngana tau pernah ada baku janji deng orang, kita acara di Amurang. Acara di Amurang. Kita oke. Baku bonceng motor deng tape tamang, kong dia pe motor, motor dulu dang. Nyanda rem belakang, kong depe motor lei kasiang, nyanda rem. Depe rem muka cuma ja babalucur dang. Kong tong job di Amurang. Jadi kasiang ya kita pikir jao, oh mungkin so tu depe budget besar dang. Kita pikir. Pigi ni. Iyo. Kong baku janji dengan yang bapangge pa kita sama-sama. Ngana bayangkan kita baru kaluar lorong, kong dong so di Malalayang. Aduh, jao skali. Jao skali. Mar nyanda, torang tetap pigi dang. Kong kita pe tamang ini nya talalu linca bawa motor. Nya talalu linca. Kalo mo bilang linca masih lebe linca kita dang. Oh, jadi palang-palang dang ini. Kong Amurang ini, kong palang-palang. Akhirnya sampe kong toi menari. Kong? Sampe sana, ngana tau, ada penyanyi. So ada penyanyi? So ada deng pemain. Ih, pangge pa kita, kiapa ada. Ya, mungkin so dorang pake dua penyanyi, satu atau tiga. No, dorang kan basuru pa kita, yang tuan rumah ini. Oh. Sampe sana, makang apa so. Mar memang kita pe feeling kuat sih. Tape feeling apa waktu itu? Kita pe feeling, aduh, rupa nyanda betul ini dang. Soalnya dari rumah dong so iming-iming untuk, bukan, kita nya mangkage sih untuk nginap di hotel atau Sutan Raja mah. Nya mangkage dang kita. Iya, nya mangkage, ya. Cuma yang kita mau dang, kalaupun di acara jao begitu, ada tampa untuk tidor. Iya. Toh, itu dia yang kita akomodasi. Akomodasi. Torang kan dari Manado, acara di Amurang, tanggung lah akomodasi. Iyo. Akhirnya pigi ngana toh. Kong kita cuma maeng satu lagu. Kong tiba-tiba yang pangge pa kita basuara. So mo pulang, eh? Hah? Hah? Kita bilang, "Oh Tuhan." Kiapa so mo pulang? Iyo, kong kita sapa mo bayar, bagitu dang. Karena kan dia yang tuan acara toh di situ. Kata, "Oh iyo," kong yang bapangge pa kita, kong bilang, "Oh, nanti baku bawa deng ini jo, sama-sama." Oh iyo, kita bilang, so betul tu tape feeling, tu dalam tape tamang. Akhirnya pulang le tong dua, kong ngana tau da lewat ampa kampung tu dia nae ka atas, turung ka bawah itu kan motor nyanda rem. Jadi kan sampe palang-palang. Kan dong bawa oto, dong se tinggal pa kita deng tape tamang. Dorang? Duh, kita, "Oh ya, sabar, sabar, sabar." Sampe Manado ta telepon. Tape budget dang bagimana, bagimana. Dia datang. Kong waktu so di acara, dorang kan beli roko toh pa kita. Taruhlah Sampoerna, waktu itu depe harga berapa, berapa, berapa dang? 25 ribu. Iyo, 25 ribu. Sampe sana, dong kasi 200 kita to, kong. 200 ribu? Kong potong lei kasiang deng tu doi da beli Sampoerna. Jadi kita ada tiga cuma 175. Astaga. Aduh, kasiang. Kong kita, kong di jalan nggak tahu kita so tatidor. Ih, so bapolo kasiang pa ta pe tamang, Riki so, kayaknya so tidor. Tapi laju jo nggak bawa motor, karena dia kan belum terlalu lancar to. Aduh, pemar laju bawa motor, so mo tasono kita ini. Tapi ini dapa lia mo tumbu di Pante Panjang ini. Kurang mo lia tong so di batu ini. 200 ribu. Kong potong lei deng roko. Kong hitung deng tu doi roko. Saya kong nya bapikir, eh, kasiang, eh. Ngoni dok nya bapikir kasiang, eh. Pe jao dok kasiang motornya darem dok, eh, kasiang. Jadi cuma dorang bayar. Kong kasiang ta pe tamang itu, dia tara bawa itu pemain keyboard. Kong kita yang tahu, no, dia dapat. Satu paket? Satu paket 175 ribu. Tadi, mar kita nintau kalau dia dapat bayar atau nyanda. So pastilah nyanda. Bagaimana sedangkan pa ngana dorang potong? Bagaimana? Kong nggak tahu mulai dari situ basumpah ya kan pernah mau datang sih, walaupun duka le. Walaupun duka? Walaupun duka. Karena memang harus batin sekali, kong masalahnya ngana jauh-jauh. Nah, kira ni nyawa cuma ya ambe di dealer. Ujang, ujang. Ujang, kong harus bagerimis-gerimis le. Basah dang berarti ngoni dua ini. Ya iyalah. Capa tu basah? Benar. Dada. Celana. Celana basah. Sampe hol-hol. Balembab. Bukan main dong. Bukan main untuk menderita. Anjing. Nyanda berperikemanusiaan. Itu no mulai dari situ, aduh. Nyanda sih. Mulai dari situ kita mulai. Namanya sono ni mau. Garis merah. Blacklist. Mar, ada nda tuan rumah yang memang biking pa ngana itu memang dia treat bae-bae? Ada banyak. Banyak? Yang dia makang semua, roko apa. Ada no banyak. Biasanya kalau orang baundang kan. Cuma lebih banyak yang bagus-bagus daripada yang bisa ya? Banyak lebih bagus sih. Mar, untuk lebih ke pengalaman, pernah kalau bikin-bikin bodok ya, contohnya tu bagitu no. Iya, ini kan masalahnya kan jual jasa tuh ini. Iyo, bukan memang, memang kita cuma satu lagu, it's okay dang. Mar tu di jalan dang. Tu di jalan. Kalau kita jadi apa-apa kamari, ada harga, ada 175? Ya nda ada lah. Nda ada, guys. 175 ribu. Ada yang, tapi air mata lebih mahal. Mahal. Jelas sekali kita khusus pakai begini. Suka dan duka penyanyi-penyanyi apa? Arkus. Arkus. Cuma kan orang lia kan kalau live cafe kan, oh, ngana kan dilirik. Kalau live cafe kan menengah ke atas tuh orang-orang lia. Ada yang batempel, yang ada menengah ke atas. Ba spider. Oh, banyak ya kalau di acara begitu ya? Oh ya, oh, banyak sekali di acara yang batempel. Ba spider, ngana musti tahu tu istilah spider itu ya? Kemarin baru ulang kan Trechord tadi, kwa. Kiapa Trechord nya biking video so? Ngana dang da tanya pa kita, kong ngana apa dang? Ya kan, kita kan ini kan tuan acara, kita kan tanya pa ngana. Oh, tuan acara. Ngana kan, ngana masih Trechord atau nyanda? Kita kan tanya. Kenapa ngana tak tahu? Trechord, Trechord. Trechord sebenarnya boleh mau jalan sih sebenarnya. Sebenarnya kemarin Mar tu kemarin-kemarin ya ada musibah. Musibah. Something problem selama 4 tahun. Dan, iya, itu kita rasa gagal sekali sih. Ah, itu kan di Jakarta tuh. Kadang torang ditampar keadaan baru torang akan sadar. Nah, iyo, dia di Jakarta dia. Habis dia di Jakarta, nyaman dia di Jakarta, dia so nimau balik Manado. Trechord gara-gara itu. Jadi for ngoni yang tanya Trechord, yang salah pa dia. Eh, siapa Trechord? Hah? Siapa sungai sana? Weh. Kita dibodohi oleh waktu sih di sana. Torang ulas video TikTok yang pertama ya. Torang ulas. Ini channel yang sangat susah payah tong da biking. Sangat susah, susah payah. Sangat susah payah. Ah, torang tiga. Ah, de pe lagu cuma sadiki dari yang paling pertama dulu. 5 tahun lalu. Ini 5 tahun lalu. Bayangkan kita di sana 4 tahun di Jakarta. Masih kurus dua-dua deh. Masih kurus dua-dua. Masih asam kemarin. Oktober, tunggu, tunggu. Ini dia Oktober 2019. Apa 2016? Fun fact, ini mungkin de pe opening itu Trechord sekali. Iyo. Jadi kalau tunjuk kemana-mana, kau dengar dang. Terus, ih, Trechord itu. Trechord pasti. Ini orang mengkonfirmasi. Sorry, video terlambat. Eh, fun fact, Trechord pe dua video pertama torang musti minum. Oh iya. Tahu betul. Nggak? Eh, itu musti bagate. Bagate. Itu musti bagate dulu, baru boleh jadi. Paling mengayal. Eish, almarhum kasihan. Almarhum. Surprise, surprise. Itu kan. Video ini orang mau nyanyi lagu Manado ya? Manado? Manado ya? Izin kau ya. Karena biasa orang Manado. Orang-orang Manado. Jadi orang musti menyanyi lagu Manado biar cuma satu. Orang minta maaf karena Eh, ini da bagate ini, cong lia. Ini mata-mata pang mabo ini. Sementara jalur sebelah kiri. Eh, ini mata mabo. Mata mabo ini. So kuning tu biji mata. Ini kayak so kuning tu biji mata. Mar ini lagu ini viral sekali sih. Ah, baru lagu ini kan torang beking langsung viral to. Viral sekali lagu ini. Langsung viral baru Oh Tuhan, beda no, tapi tangan se kering dulu. Beda, ini 5 tahun lalu. Bukan lima, tujuh. 2016. 2016. Ya, sekarang ini 2022, 7 tahun lalu. Baru abis itu torang beking video. Ini sih yang pertama. Oh, ini yang pertama kan tuh. Sorry, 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 sorry. Ini kita torang da minum, ini kita masih ingat bir itang. Bir itang tong minum. Wih, so kaya torang. Kan kita Aduh, aduh, kurus sekali. Celana masih ukuran S, guys. Tuh, tuh, tuh. Bukanlah main-mainan, tapi butuh pengorbanan. Aduh, tuh. Kalau kau benar-benar sayang padaku, kalau kau benar-benar cinta. Masih kurus sekali kan? Kurus sekali. Masih kurus sekali. Eh, masih tulang deng es do. Hmm. Lingkaranku sekarang apa artinya cinta? Sudah balik dengar jalan. Nah, ini font Adobe Premiere ini. Tahun Kenapa sih 2016. Pakai handphone tuh ini? Iya. Tapi masih pakai HP ini. Semua bisa bilang sayang, semua bisa bilang. Ini yang pertama kan tuh. Ini kapan tong record so ini? Oktober 2016. Nah, abis itu baru Cincin Kaweng. Baru torang panggil pa Dede Osin. Dede Osin, betul. Lia kok ini cringe sekali ini, anjing. Tok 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 tok. Opening apa itu tok tok tok, binatang. Ini lia kok. Tok tok tok. Opening apa? Yeay. Iya, ngana peluji. Ada, pokoknya abis itu nih Osin, mana Osin? Mana abis itu nih Osin? Malu kita, binatang. Osin ini kalau lia ini pasti malu lia Osin. Mana-mana, pasti ta mo kirim pa dia. Nih, lihat. Bukan main dong. Spekul sekali. Ya Tuhan. Oke, sudah. Abis ini, di Osin Oktober tanggal 31, baru torang beking deng Noni. Noni Sulut. Ah, ini trending lagi di Facebook ini. Aduh Tuhan. Nah, kalau ini tuh jangan pakai malu. Ini kita ingat apa? Ngana ingat ndak ini waktu torang record ini? Waktu torang record ini, apa, 6 tahun lalu, Valen pe gigi bangka. Bangka ngo, bangka ngo. Bangka tuh dia bisa begini. Makanya Valen, ada bagitar miring. Bagitar miring begini, karena dia pe pipi sebelah kanan tuh bangka. Dia pe gigi sakit, sakit gigi dia. Kong torang paksa musti bikin video. Ya, ini bangka ini. Lele bongo-bongo itu tanah. Bangka. Eh, Valen pe model-model rambut mulet kan? Iya. Zaman-zaman sekarang nah. Asik. Sadar. Orang-orang di kampung tahu so tabae. Anjing, gigi apa dia? Perasaan babi gitu kan? Sudah cukup. Sudah jo. Cukup, cukup, cukup. Talebe ngana po. Oke, sudah. Itu waktu itu menurut kita belum ada orang cover-cover lagu begini. Belum, cuma torang pertama kali. Cuma torang kan? Entah ya, torang yang apa? Yang torang tahu. Yang torang tahu cuma torang. Mungkin sudah ada yang lain toh. Iya. Cuma kan yang lain kan nyanda top tuh. Iya. Cuma torang tuh yang, iya toh, mungkin dang tuh. Baru torang paling bae. Aduh. Ih, 5 tahun lalu. Video yang paling banyak musibah. Ini torang beking ini di Gunung Tumpa. Gunung Tumpa. Belum viral. Gunung Tumpa belum viral waktu itu. Ini mo nae ini jalan ke atas pada waktu itu rusak. Kong pertama tong nae di oto. Ah, nyanda jadi. Tanai, kenapa dia nyanda tanai itu oto. Kong, abis itu torang nae deng motor. Valen talucur. Tacabu sapatu. Tacabu capatu. Bukan main. Tacabu capatu waktu itu. Ini waktu nae torang da beking ini, 5 tahun lalu. Tacabu, masih bakerikil-kerikil lo, eh. Ngana kok itu pembakuan motor, bes sekali oto. Dong ini. Itu muka brot do, eh. Muka brot. Sekarang so bajual dress. Sekarang so bajual dress, yang pakai baju hijau ini. Ini cuma salah pengertian. Aduh Tuhan. Jadi kalau rupa kurang sanang, tong mo buang ka lao sih. Itu tuh balik kok. Ada tuh ngapain tunjung-tunjung tuh dia dah. Mana tunjung-tunjung mana? Anjing, kita malu, binatang. Mana? Ya mana setadi? Ini. Duh, kurus sekali sih. Baru habis cilaka kita. Oh iya, baru cilaka kan ini. Oh, kita kurus sekali, binatang nih. Nah. Tuhan tolong. Gimana? Nah, zaman. Aduh. Pokoknya ini kalau salah injang, jurang, no. Yang pasti jurang kalau salah injang. Oh, di sini kita nya mau nyanyi, itu cuma perong di sini. Karena seharusnya kita bilang pa ngana, ngana tuh video klip. Kok ngana bikin video klip. Kok ngana dodo? Anjing, masa kita di sini kita nggak bikin apa-apa? Datang nih satu ini. Abis itu torang, Sampai Kapan? Nah, ini yang dia naik gila lah sih, de pe Ah, ini naik gila, video. De pe video lagi, record. Weh. Karena apa? Torang beda dengan yang lain. Yang lain kan dorang cover musti, dorang cover musti. Ah, ini paling lucu sih, kalau menurut kita ya. Ini paling lucu. Masa? Tuh, aduh, sial. Eh, laptop kentang. Ini dia, torang cuma rekam di kamar di bawah. De pe opening tetap, eh? Ini, tanpa musik hidup ada kesalahan. Sadap sekali. Sadap. Life is mistake. So 3 bulan yang bikin video, jadi torang hobi sekali pakai kacamata, ngana rupa inspektur India. Iya, untuk yang kita suka, nyanda kita silau lia lighting. Dan kita kok ada silinder gara-gara pakai lighting. Jadi, nah, mau nyanyi lagu apa? Ini, torang maunya apa ini? Sampai Kapan? Oh, Sampai Kapan. Asik. Astaga. Nyanda ho balai. Dapa sirang air kita. Dapa sirang, eh? Iya, betul. Orang cuma mau bikin video klip do, eh, kong da kaluar doi do di sini, minta ampun. Ini bau, bau. Nangka te. Siapa ini yang? Aduh Tuhan. Kita da lia malu. Kiapa ini yang? Kiapa ini yang balalu peang? Coba, coba, coba. Mesti ada nih sketsa-sketsa di pertama dong. Ini dia gua. Kiapa ini yang? Ih, masih ada teplek-teplek dulu ya. Sekarang so sneakers. Ih, Jen, gua nggak suruh acting. Bae lei satpamnya datang kan? Yoi. Mana? Ih. Bantefaka. Bantefaka pakai aja. Kita pake baju Don Bosco, cu. Woi, woi, woi. Eh, Don Bosco. Bukan main. Frater? Frater Don Bosco. Iya, masih kurus. Masih kurus. Oh, ini torang shoot di mana ini? Oh, di mall, di mall, di mall. Memang dulu. Enak. Asik. So mabo lei ini. So mabo lei ini paling. Ih, cakep sekali. Nya kasiang pa kita. Sadap. Demi Papa Valen. Kangen kita berdua. Rindu lah. Sadap. Depe. Eh? Eh? Iya, jo torang dua baku sayang sampe dorang sadar sandiri. Oi. Eh. Mar memang ngana kalu babuju jago sih. Nga pe mulu bagai? Ya kita. Jago sekali gitu kalu babuju toh. Abis itu, ah, ini torang deng Aceng. Torang beking di apa katu ini? Ne, apa, Sparta Table? Apa bukang tu di Depe terakhir Sparta Table. Sparta Table, so? Sparta Table tu, Sparta Table apa Sparta apa? Dia video. Ini le, ini kalo di acara, dong jarang request lagu ini banyak. Lagu ini? Dia janji kaweng sih, pernah. Doh, siang torang pe menderita dulu, ja bikin video. Iyo, no, stenga mati dulu. Dulu bikin video stenga mati, kan? Torang cuma beli nasi goreng dua, kase kumpul bage tiga. Oh, iya, betul. Ampa. Betul. Bur bage ampa nasi goreng. Anjing gigi pe dia. Ya, cuma pake mic di kamera itu kan. Stop ya. Oh, ini di apa tu? Ten. Benteng Moraya. Benteng Moraya, Benteng Moraya. Sadap. Ngana pe amak dari dulu, no? Yoi. Cringe kita. Cringe. Tiga kali do, da shoot ni dia. Tiga kali cuma bajalang itu. Depe bajalang tu dia. Iya. Lu pada muka WC dia ada bajalang. Tapi hoodie ni Valen da pake. Aduh. Ini kalo nggak salah ada yang menyinggung pa seseorang. Dia beta tahu itu bukan tertawa lepas, tidak. Itu tertawa Oke. Wah, ini itu mau cerita serius. Mau cerita serius apa jo, pe main Valen rupa tu. Iya. Masa dia langsung mabo itu orang. So mabo, dia suruh bacerita, dia cuma, dia suruh tutup dong baru opening. Masa dia opening dengan malam? Mau opening atau? Aduh, aduh, sakit, Bobo. Mulai dong. Udah, Valen. Malam. Dia bukan yang malam. Yang ini. Belum setrika. Malah lebih baju belum setrika, betul. Belum setrika. Torang viral di Facebook. Ini torang, mar torang pe lagu di Facebook loh. Iyo, viral. Lebih viral. Bukan lebih nae, nyanda di YouTube, tapi lebih nae di Facebook waktu itu. Lebih nae di Facebook. Di Facebook. Sementara torang pe doi di YouTube. Eh, kong bagimana dang? Kong bagimana tu? Masa ada tu grup, kita hafal tu grup, grup sapa itu, dong yang sebarkan tu video. Nya taru tong pe nama Trechord. Samua nya ja taru. Iyo, samua dong nya taru, tong pe video nya ada nama Trechord dong taru. Awas, eh, ngoni. Awas ngoni, eh. Awas ngana, ih. Ah, baru tong pe video punya terakhir ini deng Amanda. Pigi jo deng dia. Bukan Manopo do, eh, tong nya mampu tong bayar. Amanda Kiro. Toh? Kapan kata tigo? Pigi jo deng dia. Pigi jo deng dia. Sadap. Pigi jo. Asik, dapa, eh? Eh? Ada sampai kos konversi ini, Poe. Mai, rabe sekarang, kalau ada. Sadap ada gitar. Memang yang mau lawan si Valen. Valen, ya, kita rasa lebih nyaman kita manyanyi Valen bagitar. Bagitar, iyo. Sadap ja manyanyi kong dia yang bagitar, eh. Dia juga kuti-kuti begitu. Nah. Ih, Amanda masih depe lia adik-adik. Sekarang so depe lia dewasa dia. Iya sih. Kontrol sama adik Rai kan. Iya, iya. Kemarin torang waktu itu sudah tua bukan main. Sekarang tua sekali, torang ini. Iya, benar. Pakai buat kita kan. Itu, eh. Yes. Avanza. Yo, taksi gelap. Apa ini? Mar depe gelap cuma di tampa parkir sih. Ya, kita dengar-dengar. Terakhir ini kan? Terakhir ini torang bikin video. Ini, so, ini terakhir torang bikin video tahun tiga, baru Valen meninggal 2018. 2018, iya. Valen. Ini 2017, berarti 5 tahun yang lalu. Kalau terakhir torang, iya no, betul. Nah, pertanyaan sekarang, kapan bikin video baru? Atau bikin channel baru? Nyanda usah channel ini, nyanda usah kore. Bikin channel baru. Terserah sih kita. Kapan? Ih, ngana. Mau cover atau bikin lagu sendiri? Terserah, tanya per orang. Mau cover atau bikin lagu sendiri? Tanya per orang, mau cover atau bikin lagu sendiri? Komen di bawah. Komen di bawah. Kalau cover, cover apa? Cover banyak, mau cover sekarang. Iya, banyak. Banyak. Kita cover pa ngana le boleh. Kita cover le pa ngana boleh. Nah, jago sekali tu orang cover. Kalau cover, usahakan jangan lagu-lagu rupa apa tu? Justin Bieber atau apa sih? Iyo, lagu, lagu-lagu dulu-dulu. Iyo, lagu, nggak, maksudnya lagu-lagu yang penikmat, nah, orang-orang sekarang pe penikmat. Iyo. Lagu apa? Lagu-lagu apa, kayak. Tapi kebanyakan yang jaga request, kebanyakan orang rantau. Oh, serius? Iyo, itu. Orang paling rantau, yang iyo. Rantau-rantau di, paling banyak orang rantau kalau request Indonesia yang kayak mau di luar Manado atau di, kebanyakan yang, ni pekerja-pekerja di luar, yang sama Hong Kong, Singapura gitu. Trechord, banyak sekali. Trechord ini depe subscriber sadiki, cuma 31 ribu. Mar dia pe penonton banyak. Fans-fans fanatik banyak. Iyo, sampe sekarang. Sampe sekarang banyak lebih fans-fans fanatik. Tapi torang bikin ulang tetap Trechord. Sampe kalau di kamar mandi, kalau kita mandi, dia betoki, "Kak, kapan video?" Sampe kamar mandi. "Kak, kapan video, Kak?" Sapa? Nah, itu begitu. Ada gosok le ini. Tu, ada basikat ini. Bagusnya torang bikin channel sendiri pake depe nama New. New Trechord. New Trechord. Atau apa, pokoknya tetap Trechord. Setuju nda, ngoni? Eh, setuju nda? Setuju tong mo beking? Komen saja di bawah. Komen di bawah. Kalau banyak, nyanda beking apa mo beking, ngoni mau. Yang lalajo. Celala aja. Iya, kan? Bagus, berikut. Kalau penyanyi-penyanyi berikut, kita mau undang sapa sini, bagus, berikut. Penyanyi, sapa ya? Sapa berikut, bagus? Mama Ani. Oh, Mama Ani. Sempat ada viral dang, dorang. Oh, iyo. Kita mau tanya-tanya pa dorang. Kiapa tu lagu sampe ada? Boleh, dorang. Ada pa ngana nomor kontak, nanti kirim WA. Ada pa kita. Le pe kontak, iya. Telepon sekarang. Jangan dulu sekarang, tu Mama Ani dong masih di tempat tidor, ya, so tidor, ya, Mama Ani. Itu lagu itu pernah ada yang, apa tu, somasi kah? Lagu itu? Kayaknya sih. Kita sih nda terlalu mengikuti dang. Nah, yang kita ada dengar kamari rupa ada orang protes. Mar, kalau torang jaga itu, kadang ada orang jaga, "Ih, jangan main lagu itu, gara-gara ada beginilah, begitu." Toh? Setahu kita sih, cuma jadi lebih bagus torang, kita le laki, "Ih, setuju kage le ada apa-apa tu." Iya, kita sih lebih bagus undang pa dorang kong tanya. Berikut, berarti next, torang musti undang Mama Ani. Sapa depe apa, so? Dong dua itu? Enei deng Nela. Kaka sapa? Enei deng Nela. Enei dan Neila. Neila. Oh. Kalau menurut kita sih bebas sih, orang kan berkarya, kita bikin lagu. Iyo, itu kan bebas. Biasa jo. Biasanya kalau ada yang jaga ni, itu lagu kok begini, begitu, begini. Ini lagunya bagus. Itu kan dinamika. Ngoni da bekeng, kong tako tong bekeng lagu bagitu. Ngoni da bekeng dalam ngoni pe dinamika kehidupan tu dia. Itu kan lagu yang terjadi dalam dinamika masyarakat yang, iyo, orang implementasikan dalam bentuk lagu. Lagu. Jadinya nggak salah sih. Atau tersinggung so dorang kang gara. Ya mungkin. Ada share so kok. Jadi thank you Nai so datang. Eh, sudah? Sudah dong. Kita belum suka pulang opo. Masih suka, astaga, bacerita. Kamar muka yuk. Yang penting ya pakai. Mau satu lagu? Sudah jo. Sudah jo. Apa suka menyanyi? Penasaran ni anak kan. Hamtaro, coba Hamtaro. Tukutuk. Jangan kan. Hamtaro juga. Kita suka menyanyi. Tukutuk. Sudah tiga kita. Kalau penyanyi nanti jadi Trechord, yo toh. Kalau kita sih pasti jaga dengar dia menyanyi. Tiap hari kita jaga dengar, torang kampung, torang satu kaka. Yang toh jadi so tahu. Oke, Pop, makasih banyak ya so, oke, datang. Thank you ya. Tahu bale. Thank you Nai, nanti bakudapa ulang. Kong kana bale. Ya. Nah, oke. Nanti bakudapa ulang di podcast berikutnya. Dadah.